Pamirsa, nemonin rahina Galungan kasemertinin oleh umat Hindu antuk nelebang ajah-ajahan Dharma. Rahina puniki taler kadadosang galah ring sajeroning mulat sarira krama. Rahina Galungan kamargiang nyabran ngenem bulan oleh krama Hindu Bali, punika taler krama ring Kabupaten Buleleng. Krama Bali pracaya yening rahinane mangkin, Buda Kliwon Dungulan pinaka cihna kemenangan Dharma nglawan Adharma. Ketahnyane ring rahina Galungan akeh umat sane ngaturang sembah pangubaktian ring paumahan soang-soang, raris maturan ka pura keluarga, makadi pemrajan ageng, dadia, pura banjar saha tangkil ka Pura Kayangan Tiga. Akademisi Sekolah Tinggi Agama Hindu Singaraja, Nyoman Suka Ardiasa, ngwedarang nemonin rahina suci Galungan puniki, maunteng antuk nyikiang manah pikayunan soang-soang krama. Umat sadharma mangdane setata eling ring angga miwah ngamargiang swadharma soang-soang. Ring sajeroning nglaksanayang kauripan krama mangda sida becik ngwikanin tetuek Dharma Adharma. Dharma maartos among-amongan ngawit saking panta keluarga kantos ring genah pakaryan. Ring pamarginnyane, kaaptiang sida kaanggen galah antuk mulat sarira. Tentu dalam konteks kita sebagai umat Hindu, kita wajib melakukan ajaran-ajaran agama dalam kehidupan sehari-hari. Tidak hanya sebatas teori, tetapi bagaimana kita melakukan. Nah, salah satu contoh yang penting kita lakukan untuk memaknai dharma adalah, atau memaknai kewajiban, bagaimana kita melakukan kewajiban kita sehari-hari. Kalau kita menjadi orang tua, menjadilah orang tua yang baik. Kalau kita menjadi seorang di pemerintahan, maka lakukanlah kewajiban kita melayani masyarakat dengan baik, dan profesi-profesi yang lainnya. Sehingga setiap 6 bulan sekali kita mendapatkan introspeksi diri untuk terus melakukan pembenahan diri dalam konteks melakukan dharma dalam kehidupan sehari-hari. Dharma adalah sebuah kewajiban yang patut kita pegang teguh dan kita maknai dalam Hari Raya Galungan. Komang Yuda, Bali TV.